Дин уцби, уракибти хьарбиахъули, صلى الله عليه وسلم, дали гӀяли къурли дамцӀа гӀягӀниси секӀал, гӀяцӀи къурли дархкар гӀебигӀиси секӀал, иманси секӀал бурса дамцӀили хьарбиахъули, Ибрахим викӀур, صلى الله عليه وسلم: «قل آمنت بالله», гӀяли аби викӀур, ду Аллагьли ирхкаргуда, «ثم استقم», гьатӀел хӀу илиули кадри кайцӀиби викӀур. Истикьама, динниули чӀумали кайцӀни, хӀу бихӀяли гьарилра Аллагьла хӀярамдалтази калият гьавухъуни, фаризуни, дявли цӀуръайчиб, къянгӀаричиб итди дарх хӀядалтуни, гьала ит динничи кайцӀни. Ил саби викӀур Ибраг, صلى الله عليه وسلم, гӀяхӀцӀи, ил калгӀябуси ихи бихӀнаб, дин уцби, пикрибаркьуни, балли динра хӀебихьиб бихӀнаб. Илкьялира, гьатӀенра Аллагьли иман бихъуйтал сунела Кьуръаннизибра гьанбикули саби: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Илдигъунти адамтайкӀур, нишала Аллагь ик ца Аллагь сай. Нухкали икӀиз цицианра ширк хӀярмурцин, икӀила мякьли нухкал чинра гьалгӀяхъи, нухкал ца гӀибадат дихкӀянг икӀиз гьунсабиркьули. Нухкал икӀиз мусурта дулкӀуни, икӀанибли бикӀуйти адамтарикӀур, «ثم استقاموا», гьатӀи, иш чули хъардаркьайти диннибли кабицӀайти адамтарикӀур. Ихи пикрибаркьайдур, дин уцби, ширини, «تتنزل عليهم الملائكة», илкьяйда даимра сай гьунаракӀули рухӀайсуси замана, илкьяйда Аллагьли малайкуни хӀуркабиркьули ишгъу. Ит гӀевчӀис гъамбихъубкӀали: «ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Нушаб синра пушмандикра вякьу. Нуши синра секӀалисра урухмадакӀута. Их нишаб из дунъялив гӀясани нуха. Даимра цӀурхӀбаал, даимра гьунара курбаал. Мер успи нишал рухӀ радитӀунни Аллагь шуркемер. Ит хъалил, се бихъуни нишиб гьиридичиси секӀал бикӀухъули, бачӀули малаикунала, урухмакӀута, гӀяцинра урехи ракӀу, гӀяд итдехӀелира бурсулра виру, урехти диннивли кабицӀайте, бусурмантас хӀедатал жумдерхӀе дакӀихӀедули, Аллагьли ряхӀят карбукӀули. Аллагьли, дин уцби, нуха их мер ваилсатта, нишал базибирхъуй мергу, нух хӀулбулди чузахъни бал мергуна, ихитти хӀякьлис багьандан, их гъайлициб ибли бишили, диннивли гӀевчӀиз виккай, диннивли хӀеркархули аниси. Сунез виккайти секӀал иркьули хӀеркархули гьатӀу диннивли гӀевчӀиз бирхъуси хъвара. Итив гӀевчӀиз багьандан, диннив хӀеркархӀузра низиб. Дин уцби, ил багьандан Аллагьли ца тила саби, вегӀ сарсар ду, гьатӀелизи хӀуша, малаикуни бакӀибли чуд сягӀят алжини хӀебирни, ишар рурхӀяйсухъали ряхӀят кадалли кадимтациркали дарган нуха. Я изал изанни изил кадижибяра Аллагьла алжунбаирра царкалахъиб. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.